Yanî dest xo hina keno ya. Mi dinya ra ez vazgeç bîya ya Rebbî, ez huzur tu da. Allahu Ekber va, weccehtu wechiye wend, bad yî ra se vano, Bismillahirrahmanirrahîm. Bismillahî, bi namê Homê ez dest kena in îbadet. Errahmanirrehîm, sifet o Homê ku Rehman o, ena dinya di rizqî bütün kaînat dano, ay musulmanan, ay kafiran. Errehîmî axret id bi edalet çi ena dinya ay musulmanan cennet dano, ay kafiran jî cehennem dano. Rehîm sifetî edalet, namê Homê û bi edalet axret id Allah Teala qarşılık dinya çi tu çi mamele kerdu ay dan tu. Tu İslam yaşamış bî cennet dano, kafir yaşamış bî cehennem dano. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O Allah, hemd o Allahî ku Rebbî alemî. Reb Erebçe hem manê xulqîyet viraştu, yanî mexluq viraştu, hem pawitiş. Rebîbe Erebçe cînî wextu qijê xwu, efendim, kerd pîl sahabe vecîya, namê yê Rebîbe yo. Yanî Rebbil Alemin. Huma Teala ma hem xulq kerdu, hem yaşantî, rizq ma do. Ma wayir, wayir ma Allah o. Aw, fêkî û roj û şew Huma Teala ma, Rebbî ma, wi ma qijtî ra pîl keno, wi ma bîn heta extîyar ma mirên. Errahmanirrehîm eynî manê Bismillahî. Rehman sifêt o Allahî ku dinya di rizqî kafiran musulmanan, yanî o ku ruh, Sûrê Hûd di derbas beno, "Ve ma min dabbetin illa alellahî rizquha." Yanî Allah Teala vano, mexluqo min ruh do ci, îlla rizqî yê mi ser, ez kefîl a, we'd keno, ez rizqî yê dana. Heta bin erd zerrê kerra di yo bojekêk Huma Teala viraşto, zerrê kerra di bin erd jî rizqî yê jî dano. Yanî Huma Teala Rezzaq û Zîl Quwwetil Metîn rizqî însanan dano. Ema tu vajî mêrikêk bî, in ayet wend û yo mallêk vano Allah Teala qesem keno, vano ez rizq dana. O ez nêxebitî senî rizq mi dano. Şino yo mixarêk, yo însanêk nîvîneno, çor nîvîneno, zerrê mixara pa ser qeldîyeno. Çor nîvîneno şîyo mixara. Vano ez pa ser qeldîyena, derê Huma Teala rizq mi senî dano. Çor nîdîyo ez amîya tî. Mudêk pa ser qeldîyeno, yo bazirganêk o zeman yeno vêreno ra, o bazirgan varan vareno, varan vera şinî zerrê mixara. Şinî zerrê mixara, onîyenî yo pa ser qeldîyo. Vêndên ci, nîvêndên ci, a mêrik nîwirîzeno. Vano en bela cemidîyo, qerisîyo, tikê çîmî anî, adir nan ta, nêxêr rênê veng çinî. Vano en her halde bîyo vêşan. Yo heywanêk şit gindir bîyo, şîyo heywan şit yî ardo vêndo ci kerd nîkerd. Kerdo nîkerdo, rênê vey xwu nîkerdo. Kard anî fêk yî, fêk kard kenî a, şit zuerd kên fek. Wexto şit kên fek, en huyeno. En huyeno, milet şaş mano. Van heta ka tu merdî. Ma kerd nîkerd bî, tu vî xwu nîkerd. Va ez bi ehmeqîyê xwu ez huyena. Huma Teala vano ez Rezzaq a, ez Huma denemîş kena. Huma bi kard fêk mi ken a, şit ken mi fek. Nika milet Huma Rezzaq olarak Huma nîşnasno heqîqî. Rizq Allah dano, yalnız çalışma emir wa. Çalışma, İslamiyetî, çalışma ha dîn, ha dinya emir Homê, gerek kiçî tembel nîbû, çalışmış bû. Însan qê îmtîhan amo dinya, milet ya o ku qê dinya, Seydê Şêx Mihemed Raşid vato, vellaw dinya zevîya axretê ya, kê nok baco nok hiltîne, kê ce baco ce hiltîne, kê genim baco genim hiltîne. O him jî ena ayet wendê, vatê, "Liyebluwekum eyyukum ahsenu amela." Allah Teala Mulk suresî, Tebareke suresî vano, vano min şima ardo dinya, ez şima îmtîhan kena. Derê kam şima gurê hol kênî. Kam şima emir mi an ca, mi qey îmtîhan şima ardu dinya. İşte însan wexto Allê ri qultî bikero, nimaj id vano, Errahmanirrahîm, Maliki yewmiddîn. Manê Maliki yewmiddîn, ina dinya d her kes vano, erebê min esto, ban mi esto, erazî mi esto, milk min esto, ama roj qiyamet, wexto heşir, Allah Teala emir melaiket keno, vano de persik in mexluqatan ra, milk ay kam o, êr ay kam o, dinya d her kes vatê milk ay min o. Bütün kaînat yo vengêk vano, lillahil wahidil qehar. Milk sade ay tu, êr teserrufatî ay çoy çinî. Dinya d her kes vatê mal milk mi esto, Malik yewmiddîn manê yî awa. Yanî roj qiyamet milk sahibi Allah o, başka milk çoy çinî. Heta etya senê, yanî kiçî Allê dir xeber dano, medih Allê keno, sifet Allê keno. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Her e tu r îbadet kena, e tu r qultî kena, ez emir tu ana ca, ve iyyâke nesta'în, e tu ra yardım wazena. Mesela in mêrik in çay ardo do ma, zahirî mêrik do ma, halbukî zahirî mêrik nîdo ma. In çay Allê viraşto. Maddê en şuşî jî Allê viraşto. O mêriko ardo in çay do ma, Allah quwet yê o mêrik Allah viraşto. Allah eger quwet nîdo o mêrik çay, maddeyê nîvirazîyo, ay tebax nîvirazîyo, mêrik nîşkeno. Yani heqîqî yardım, İyyâke na'budu, ez tu ra, ez tu rê ibadet kena ve iyyâke nesta'in, ez tu ra yardım wazena. Heta etya ibadet mesele yo. Ena etya ra pê ihdina siratal müstakim. Ya Rabbi, ma yalvarmış Homê beno. Yani ma nimaj id Allê ra çi wazenî? Çita wazenî? İhdina, ya Rabbi, ma dek hidayet. Hidayet o ki kiçî efendim rê doğru. İhdina siratal müstakim. Ya Rabbi, ma dek rê doğru. Ma nimajî vanîm, ya Rabbi, ma dek rê doğru. Rê doğru kamcî? Siratal lezîne en'amte aleyhim. O rê ku Allah Teala yinir nimet keno. Kamî? Ay nimet sahibi Sûre Nîsa de derbas beno. Nebiyîne, siddîqîne, şuhedai, salihîn. Dört zümre însan Allah Teala yîn ir nîmet kerdo. En nîmeto pîl Allah Teala pêxemberan bê xebat. Ma mêrik rê va tu pêxemberî. Bavî ma her ra viraşt, va tu pêxemberî Adem aleyhîsselam. Îsa aleyhîsselam hema newi dadî ra bî, ay eqrebê Hezretî Meryem, mexluqî, miletî ame va ya Meryem. Va tu, bavî tu maqûl ib, dadê tu maqûl ib, en pit tu çara ard? Va yi ra pers kerdîn. Hema newi dadî ra bî va ene Resulullah. Va ez pêxember o bê wa. Hema newi dadî ra bî Allah Teala yi kerd pêxember. Pêxember en eşrefî însananî, melaîketanî, her kesî pîlîr pêxemberî. En nîmeto pîl Allah do pêxemberan. Badî pêxemberan. Bak ez anya o konuyu ku mi va milet nîvano milet ir. Xoci nî ay Türkiye, nî ay Suudi, nî ay İranî, nî ay efendim Misirî. İslam devletî de yo konuyê raşt nîvanî ha. Malalerî bağlî hukmatî raşt nîvanî. Çita raşt nîvanî? Bak, nebiyîne siddîqîne. Badî pêxemberan. Bak, on ayet ez vana. Sûreyê Nîsa derbas beno. Badî pêxemberan ra sidqiyet meqamî. Ta Seyyidina Ebu Bekir Siddîq ra heta roj qiyamet pêxember nîyeno. Kam wezîfê pêxemberan keno? İnne evliyâ ümmetî ke enbiyâi Benî İsrail, benim ümmetim velileri Benî İsrail peygamberleri nasıl onlara din söylemiştir, benim ümmetimin velileri o görevi yapıyorlar. O veliler kimdir? Sıddıkiyet makamında. Sıddıkiyet makamında bir insanı nasıl tanıyabiliriz? Bütün dünya ona düşman olsa ona vız gelecek. Minnet etmiyor. Allah'a teslim olmuş. Bütün dünya ona riayet, hürmet ise ona da yine vız geliyor. Yani Allah'a teslim olan sıdkiyet makamı. Badira ve şühedai, şehitler. Şimdi her gün hutbelerde şehitlerden konuşuyorlar. Peygamberlerden konuşuyorlar. Ama ikinci makamda olan sıdkiyet makamında evliyalardan konuşmuyorlar. Bak sebebi nedir? Şimdi sonu getireyim, sebebi söyleyeyim. Nebiyine oku Allah bak. Sıratellezine en'amte aleyhim. Ya Rabbi, ma dek o rîya ku doğruyu tu yini nimet kerdu, ma jî tabi yin bik. Ma nimajid yalvarmış Homî benu, ma vanî ma jî tabi ay insanî ku tu nimet yinir keru, ma jî tor yinir bik. Ay kamî? Nebiyine, pêxember, siddîqîne, sidqiyet meqam, ve şuhedayî, şehîtler ve salihîne. Salih. Şehîd kam o? Şehîd o ku qê dîn. Mesela, 1400 kusur serr o Türkiye çira Müslüman o, Rus Müslüman nîyo. Kam cevap mi dano? Rus ne Müslüman nîyo. Amerika Müslüman nîyo. O 1400 serr o Türkiye Müslüman o. Sebep çito? İşte sahabê pêxember Mekke Medîna ra kalmê xwu girêt, amê Tirkîya fetih kerd, sayê yin ra ma dadê xwu ra benî ma musulmanî. Yanî eka mêrik vajo mala to çara mêrik Medîna ra, Mekke ra senî ame Tirkîya fetih kerd? Îşte Ebu Eyyûb Ensarî mezel yi hunik Îstanbul do. Şahado ku yin ma sebeb yin yi ma kerdo. Yin Tirkîya fetih kerdo, ma dadî ra bênî ma musulmanî, mêrik nîşî Rûsya fetih nîkerdo, Amerîka fetih nîkerdo, yi kafir olarak mendî, ma sayê aw şehîdan ra ma bî musulman. Şehîd ay. Şehîd o ku qê kelîmetul a'la, qê dîn, qê Quran, qê sunnet dinya hakim bû, şehîd ay. Ondan sonra salih kam o? Salih o ku